जैसे ज कोई का अपनी कमजोरी मालूम पड़े ने, सामने वालो उको है ने मौका को फायदो उठाने से तो चूके ज नी मित्र हुण। सबसे पहला तमार सबका म्हारो राम राम ने नमस्कार। ने घर का हो चाहे बाहरे का हो, कोई भी अपनी कमजोरी से फायदो उठानो चावे, कोई भी उनी कमजोरी के अपने देखी ले, उनके मालूम पड़ी जाय, इका लिए अपनी कमजोरी कदी कोई पे अपना उजागर नी होने देनी, असो केणु है म्हारो। ये ना कोरोना वायरस का चक्कर में हमारे देश का प्रधानमंत्री जी ने की दियो कि सब अपना अपना घर ज रो भैया, कोई घर का बाहरे मत निकलजो। तो जो सिटी का लोग हुण, वी तो अपना कमरा ना में, अपना घर में बैठा, ने है ना हमारा गांव वाला ना के दूसरी आफत, सबके थोड़ी थोड़ी जमीन, सब छोटा मोटा किरसान, तो हमार तो इना घर के महिला मंडल ना के ने घर का बुजुर्ग ना के मजा आई गया कि यार, अपने तो बिगर दाड़की दे ज दाड़किया मिली गया। अब अपनी छुट्टी हुई गई 15-20 दिन की अपना श्री गणेश प्लाजा पे से, तो घर अब इनका ऊपर ही ज रे अपन तो भैया। अब अपन इनको केणु माना तो ये अपने चाय दे, इनको केणु माना तो ये अपना सरू बाटी बनई दे, पोया कर दे, नी तो या जीबान जब सड़ीका मारे, तो जावा तो जावा कहाँ? अबे घर बिना कईं दूसरो आसरो ज है नी। कदी पहला कोई जान पहचान का रिश्तेदार का न्या की जगह चली जावा, मन पड़े वां होटल में भरेन जावा न कि आधा किलो गुलाब जामुन दी दे, आधा किलो जलेबी दी दे, तो वो बांध दे ने अपन सटासट खाइन घर आड़ी, न तो घर आला का मालूम पड़े, न अपने इनका दबेल में रहणु पड़े। अब 3-4 दिन हुईया घर में, ने घर को काम भी कराणु पड़े। अबे कई शर्म मरते, शर्म के माय गोड़ा घिसते दन भर करा तो करा कई? टीवी देखो, ने वी आई में से आवे ने के, "ए, ये टीवी को आवाज कम कर लो न, तम मार असा दन भर टीवी देखो ने म्हारो इने आवाज से खोपड़ो दुखना मंडी गयो था, टीवी बंद करे दे दादा।" अने जो उनके चाय बनाना को को के चाय पिवई देता, के अभी हाल तो पिवई थी, कितनी बार चाय पियो तम, वहाँ सिपरा जाओ तो रोज यूज करो है कईं? ने ये असी आफत ना से दो चार हुणू पड़े। अबे कीके समझावा ने कहाँ जावा ने समझावा से होय कईं? तो तमा कने यो हूँ बात करने की, म्हा दोस्त ना से बात करी हूँ, हुई सकतो उनकी भी याज हालत होय आधा से ज्यादा की। तो जैसे म्हारी कमजोरी बात, अब मुद्दा की बात पे आऊँ कि जैसे म्हारी कमजोरी, म्हारी जीबान बहुत सड़ीका करे खावा पीवा के, म्हार मिठो है नी, मिठो म्हारी घणी कमजोरी है। ने या कमजोरी म्हारी, म्हारी लाड़ी के भी मालूम ने म्हारे जन्म देने वाली माय के भी मालूम। तो उनने दोई ने कई चाल खेली, हूँ म्हा कमरा में सुतो सुतो मोबाइल चलई रियो हूँ टिकटॉक पे। अपन टिकटॉक पे भी आई गया अब। इंदर पटेल 61 अपनी टिकटॉक की आईडी है। तो हूँ देखी रह्यो तो यार, अपना वीडियो कसा चली रहा, लोग हुण घणा पसंद करी रहा। ने दोई सासू बहू ने म्हारा कमरा का बाहरे देखो, उनको एको देखो ने चाल देखो उनकी। दोई ने म्हारा कमरा का बाहरे जैसे म्हारे धीरे धीरे आवाज सुनाय, असी बात करी रही हो। म्हा मम्मी म्हा लाड़ी से पूछे, "का ओ, अपना यां भी टब केतरा है?" टब भी असा बड़ा बड़ा रहे नी, 10-15 किलो अनाज मई जाए इतना बड़ा। तो के के भाई, अपना यहाँ पाँच छः टब है, तो के पाँच छः में तो काम नहीं होएगो। ने म्हारे धीरे से वो बात उनकी सुनानी, तो मने की उनको कईं चली रही हो, मैंने म्हारो काम टिकटॉक पे से दिमाग हटे ने उनकी बात में लगायो। ने म्हारे मालूम ही नहीं है कि या उनकी दोई सासू बहू की चाल खेली रही है वी म्हा साथे, म्हारे वी भरम में पाली रही है, म्हारे भरम में भरी रही है। हूँ समझो नहीं, क्योंकि हूँ तो भोलो, तमारे सबका मालूम। तो यूं कहे कि भाई, पाँच छः होगा भी टब ना, तो यूं कहे कि क्यों, कईं करो टब के? तो यूं कहे कि हूँ यूं सोची रही कि यो छोरो इंदरियो भी न्याज ने वो रोहित ने विनय भी न्याज, ने ये अबे इनका ब्याव ना भी बंद हुई गया, ने इनका नोकता जाना बंद हुई गया, ने इनका होटल पे जाना भी बंद हुई गया, ने बापड़ा म्हारा छोरा ना के तो मिठो खाने की, चरको खाने की बड़ी हरस आती होगी। तो म्हारो मन यूं कही कि अबे असो मौको जिंदगी में घड़ी घड़ी तो नी आवेगो, तो इना छोरा ना सरू कईं न कईं बनई धर दूं हूँ। तो ये भाई, उना धामा टब ना में कईं करोगी तम इतरो? तो कहे, "देख, अपन भी अब मनक है, दरी का दोई से घड़ी घड़ी बनाना की तो नहीं बने। तो यो दूध राखी लां न मावो घोटी लां।" देखो दोई की चाल, दूध राखी लां ने उको मावो घोटी लां। ने एक वो टब है ने, उना टब में गुलाब जामुन बनई दां इतरा। आखा 5-10 किलो ने उकमें धर दां, छोरा ना आते जाते आय ने गुलाब जांबू खाई लेगा। अने भगवान, म्हने तो वहां ज खाट पर बैठा बैठा, म्हारे तो सुते सुते, लेटे लेटे ज मजा आई गया। म्हने क्यो वावो भाई। अने के भाई, दूसरा में? तो के दूसरा में है ने अपन असो शक्कर बूरो, न खोपरा बूरो, न मावो, न शक्कर, न ई मिली न असा लाडू बनाई दां म्हा छोरा ना सरू। कदी उनको गुलाब जांबू खाने को मन नी होय तो लाडू खाई ले। अन भाई, तीसरा धामा, तीसरा टब में कई करोगी? अरे, के तीसरा में अपन वो आलू की पापड़ी है ने, वो आलू की पापड़ी सेकिन धर दां, तलीन तेल में। ने तीसरा, चौथा में फिर अपन जो है के चना गलई दां ने उनके तेल में तलीन धर दां, न एक में सूखा चना धर दां, न एक में उने मक्का का फुल्ला पाड़ दां, न एक में सेव भरीन धर दां। अने तो के भाई, बस हुई गया अपना छह टब पूरा। अबे तो के जद एक काम कर, जद ई चना ना दोई है नी, ई दोई धामा में धर दांगा, ने एक में सेव, ने एक में परमल, ने एक कंडिया में कांदा भरीन धर दामा, अने अच्छो चलन्यू चक्कू धर दां। ने म्हने तो भगवान, हूँ तो न्यू सोची रह्यो थो कि ये दोई सासू बहू की मिली भगत है ना, हमारे ये उन्हें घी की बरनी से रोटा चोपड़ी ने खवाड़े ने खाली लूण ने मिर्चा ने हळद से सब्जी बगार दे ने, ये तो हमारे कई खाने पीने पर ध्यान नी दे। पर म्हने तो जब ये उनकी सगली बात ना सुनी तो म्हारी तो आँख में से आंसू आई गया कि बाप का रे, बस ये अपनी लाड़ी ने अपनी मम्मी तो घणी अच्छी है रे, देखो तो सही कई कई बनाएगी। तो के यो करीन धर ला, तो जद मन पड़ा जद गुलाब जांबू गटकाया, गुलाब जांबू को मन नी हुयो तो लाडू फंसाया, ने लाडू को मन नी हुयो, चरका को मन हुयो तो के तो आलू की चिप्स खाई ले, नी तो कि वही सेव परमल खाई ले, वो बाप रे, नी तो चना खाई ले। ने भैया दोई तो के भाई कद करांगा यो, जो चाल खेली री, म्हाके याद ही यही नी, भगवान म्हाके याद ही यही नी कि ये चाल खेली री, इनका मन में कई चली री। तो के काल कर ला काल, तो के काल तो कहे अपना भी गहूं काटना है, खाना का बोया नी अपन ने 1.5 बीघा का, वे अलग रखना, तो वे मिसल से नी कटावांगा। तो अब वे गहूं काटीन फिर अपन ये तूकत्यान लगावांगा। तो के, "हाँ भाई, असो कर ला।" तो भैया, म्हारे अब मैंने सुन ली, म्हारे याद कि अब काल सांझे यो सगलो अपना गटकाने का मामलो बनाएगी, तो अब वे कई कई तो मना भी नी करी सकता, कई अपना बाप से होय कोई, कोई ने इतरा प्रोग्राम सोची ले अपना शुरू में, तो भैया, हूँ तो पक्को हुई गयो कि काल से अपने सब मिलोगो तो सवेरे उठी ने मैंने तीन दराता निशान लिया। तो मैंने कि यो कई, तो के चलो कई गऊ कटाने। तो मैंने माँ मन में की कि जो गऊ नी कटाऊँ तो ये सांझे बनावे नी। तो भैया मैंने हाँ कर ली ने, दिन भर गऊ कटाया मैंने, ने सांझे मैंने की अभी जैन काम लगाएगा। तो इनने सांझे मशीन आला को बुलाई लियो ने मशीन से गऊ भी निकलाई लिया। म्हा कने निकलाई लिया, तो मैंने क्यो कि चलो अब निकलाई लिया, तो निकलाई लिया। ने उनने तो ना प्रकाश काका जी को ट्रैक्टर मंगाई लियो के सुकलो भी भरला राते ज। तो मैंने क्यो, और तम काल दोई जने बात करी री थी, वो सामान कद बनाओगी, वो बनाओ तम, यो सुकलो काल भर लांगा। तो के ने, अब यो ट्रैक्टर आई गयो ने, यो सगलो बंदियो एक में मजबूत है, अपन तो भरला सुकलो भी। तब मने अब सुकलो भी भरायो है भगवान, अब कई करूं थारी आस ने, था भरोसे भगवान, जीका भाग में भोगन करम होय खोटा, जाय धगड़ गाम ने खाय रस रोटा। ए भैया, उनने आखिर रात की 11-12 बजे दी, म्हारे इनने निचवन उना सांटा का चौथा से कर दियो। अपन धोईन उन्हें बनियान के निचवा में बापड़ी का असो कर दियो। म्हारे 8 दिन तो ठीक है, 1 महीना में नी करूं, इतरो काम 1 दिन में करी लियो उनने। ने मने सोची, चलो ठीक है, अब सवेरे बनाएगी, तो सवेरे मने, हूँ फिर चूल्हा का ओला दोला फिरूँ, तो मने क्यो बनाओ ने मामलो। अरे, तो वो माँ लाड़ी कहे कि हम तो बस कढ़ाई धरने जाली थी, पर यो आज शनिवार है, यो चिट्ठो दन, तो यो चिट्ठो दन करे, आज यो काम नी करा, बनावा नी, सांझे नी तो सवेरे बनावांगा। तो मने क्यो बाप का एक में खाना पीना में चिट्ठा दन को कई काम शनिवार को, शनिवार हमारा गामना में न्यू कही कि चिट्ठो दन रे, तो चिट्ठो दन करी कई मुहूर्त नी करे, अने कई असा शुभ काम, बड़ा काम करना होय तो कदी अपन एक बार सोची ला यार, खाना पीना में भी चिट्ठो दन। तो कहा, "हाँ, हाँ, जो चिट्ठा दन करी बने लियो, तो पेट में दुखे ना।" अरे मन के तू तो काम कर, सांझे बने ले, पेट पूट में मत दुखा। अभी तो 20-25 दिन निकालना तमा साथे। तो भैया, उन दन भी दन भर घड़लिया करया म्हारे। ने अब कई बताऊं तमारे, कई कई घर धोवाड़ लियो म्हा कने, ने म्हा कने भी जुन्ने दवाना ने सब फेंक लियो ने। अरे 100 तरह का काम असा कर लिया ने। ये तो कई बनावन कई मिले, 2-3 दिन हुई गया उनका तो बहानाबाजी चलते चलते। ने आखिरी में हूँ समझी गयो कि इनने दोई सासू बहू ने मिलीन इंदर थारे ठगी लियो है। ने आखिरी में खाली म्हारो मन समझाने का, वा आलू की पापड़ी तलीन पटकी दी, एक इतरीक होगी करी, हम तीनी बाप बेटो खाई गया। ने वा मक्का में से मक्या तोड़ लाया, अने मक्या सेकी दिया ने के अभी ईज खाई लो। ने फिर अभी दूध बंद होएगो, जदे मिठाई बनाएगा ना। काय को मिठो मिठो खाने से शक्कर होए न्यू कह के। तो भगवान असे म्हारे इनने दोई सासू बहू ना ने ठगी लियो। अब बताओ यार, मतलब कई भोलो देखिन कई इतना मान से ठगनो चाहिए थो कई म्हारे। दोस्त दोस्त ना रहा, प्यार प्यार ना रहा। ए जिंदगी, मुझे तेरा एतबार ना रहा, एतबार ना रहा। तो मित्र हुण, म्हारी आप बीती आपको कसी लगी, कमेंट करीन जरूर बताओ जो। अने ई जो जितना दिन भी लॉकडाउन का है, इतना दिन नियम ना का पालन करो जो। जीत जाएंगे हम, तू अगर संग है, जिंदगी हर कदम एक नई जंग है। जीत जाएंगे हम, जीत जाएंगे हम, तू अगर संग है। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।